E haray ko battane ma programme men ni ko saati ko, inchallah. Ko adii ko taw ko fii o registration fewndi ɗo e nder ndi leydi meɗen, e Lagine ɗo ɗe, surtout au niveau de l'extérieur. Donc haray ɗen anndi extérieur on, difficulté molanaaɗo waɗi battane ma fii o wiyetee kon recensement on ɗo. E no faamirɗon non, difficulté on, na senngo wooto tun, ko cenɗe ɗen ɗe fof majje, surtout fii wonɓe ka yaasi ɓen, parce que ɓe arno, ko duwaɗo fuɗɗagol depuis le premier. Donc, depuis le premier juin, wonno programme wonɓe ka yaasi ɓen, fii ɓe waawa winnditaade. Mais malheureusement, e nokkeeli buy waawaali winnditagol jusqu'à hannde ka wonɗen ɗo. Par exemple, e nokkeeli goo wona au niveau de la Sierra Leone, ko le 10 juin woni ko fuɗɗaa winnditugol ngol. Ay fuɗɗaama ɗo le 10. Donc, haa hannde ka wonaa ɗo, ko ɗum wiyetee, mi sikka waawi heɓa ko 1500 personnes. Maa seeɗi ka telen ngol senngo ɗo, fewndo sutta, parce que à 3 jours de, no feƴƴi ɗo, hari ko telen 1100, 1102 wonano. Ɗum ko heccitanki waɗi. Donc, haray non, ɓay ɓe prolongé jooni jusqu'au 25 de ce mois, ɗum ko e mercredi prochain ɗo, no gasa ka chiffre waajagol seeɗa. Mais difficulté hewraaɗo on, dossier ji ɗi ɓe lanndiri ko dossier ji ɗi tawi jamaa wonɓe ka ley, ka extérieur, ɓe fayda ɓe jogaaki dossier ji ɗon, dossier ji ɗon. Fii honnu? Dossier ji ɗi ko lannda ko kaydi jibinannde. Kaydi jibinannde non, que ce soit woni wondi légal maa hinaa légal, ko ɗum ɗon woni ko lannda. Ɓe lanndaaki ko hikkitii ɗon kon. Donc, kaydi jibinanndeeji ɗin ɗon, eɗen anndi, wonɓe ka yaasi ɓen, na fof jogi. Parce que ambassade ɗin alaa e délivré ko wiyetee kon kaydiiji e nder yaasiiji ɗin. Ko nokkeeli goo tun wona délivréde, wona surtout wona carte consulaire, maa ɗum wona kaydi jibinanndeeji kan ɗon alaa heɓaade few, sina hara ko non ɓe no leyɗe porto ɓe no gasa ɓen no kamɓe haray. Kaydiiji no heɓaade, mais par exemple, nous qui sommes en Afrique, enen alaa heɓde kaydi jibinannde, en alaa kadi heɓugol carte consulaire, na nokkeeli ɗi fof no heɓude, ko leyɗe goo tun heɓude carte consulaire. Donc, difficulté on, o woni très, très énorme, tawata o sonjii jamaa o moƴƴa, tawata o woni difficulté molanaaɗo. Donc, haray, kaydi jibinannde ɗin no lannda ka wi'ugol ko biométrique, maa ɗum ko e kaydi jibinannde maa ɗum wi'ugol ko ordinaire. Kaydi jibinannde o, kaydi jibinannde ko ɗon ko lannda, que ce soit biométrique maa ko wonaa biométrique. Mais difficulté on kadi kon to ari goo, koko woni haa ɓe yalti ka yaasi, ɓe ari ga, formation ɗi ɓe waɗi jamaa woni ko formation au niveau de secrétariat. Wonɓe ka masiiji ɓe ko ton ɓe forma, Konaakiri ton ɓe forma, ɓe ardi e masiiji ɗin. Ɗo y a pas tellement de difficulté, sina ko tawata kon haray, woɓɓe ɓe kadi no woodi, tawa fayda ɓe maîtrise masiiji ɗin panɗi panɗi, hara ɓe neeɓi haa feƴƴiti. Parce que a yiyay ɗo goɗɗo ara ko ɓurɓe yaawde ɓen, tawata ñallal ngal fof perte mum, si ɓe wenditi, ɓe heɓata ɓuri 60 personnes, hara maximum 60 à 65 personnes, ɓurɓe yaawde ɓen. Sani woɓɓe si winnditi haa ko dalle bande 45, dalle bande 40 maximum, woɓɓe 50. Kono kala goɗɗo heɓi tan ɗo 60 personnes winndata ɗon e ñalla. Jooni non, par exemple, au niveau de la Sierra Leone ko machine ji 11, si mi faalaali woni ko ar ɗo. Si a multiplié machine ji 11, par exemple, par 50 personnes, pour maximum 15 jours, kadi ɓe alaa, tawa vraiment, nombre non est suffisant. Ça, c'est un. De deux, retard. Ɓe yehi, ɓe huɓɓini machine ji ɗi o, woɓɓe 10 heures 30, woɓɓe 11 heures 30, woɓɓe 11 heures 00, woɓɓe 12 heures. Tawa ɓe jooɗii ka birooji, ɓe waali, ɓe jooɗii, ɓe jokki haaju maɓɓe, ils s'en fichent. Si yimɓe ɓen, ɓe ari, yimɓe ɓe wowli, ɓe ina on ɗo wintataako, ɓe faale memmingol gere, faale jamaa on acciti ko jokki kon, kamɓe maɓɓe jamaa on ɓe nanngondira. Donc vraiment, difficulté on no tiiɗi. Jooni non ko ɗum ɗo ɓe yoɓana, ko ɗum ɗo ɓe yoɓana, yoɓanaade mbuuɗi, ko ɗum ɗo ɓe formana kamɓe kadi, ko ɗum ɗo kadi woni ko gollangol leydi mum ndi, parce que tout est payé. Ɗiɗo mois ji fof, ɗum ko ko waɗaɗo fof, tous ces générations payé. Jooni ɓe wona ka birooji, ka cuuɗi, ka birooji, ka ɓe loosa to ka hôtel ji haa 10 heures, 11 heures, 12 heures. Si ɓe ari kadi ɓe winditi, ɓe winditi ɗo haa, par exemple, 16 heures, woɓɓe 17 heures, ɓe na ɓe ronki, ɓe acciti. Ɓe na kadi ɓe nattiri kadi janngo. Donc, tata, a suusaaɓe o wonande fof ko yiltanta ɓe ko wiya gerdeni ma gertire ni. Ɓe wiyata ma menen, men lanndaka menen ko ordre men jonna. Donc vraiment, c'est très difficile. Il faut que si fadi piiji, ko ɗum jamaa woni maapaade fii muɗum e piira. Kono piiji gono wo, so a wowli, ɓe na vous, vous êtes toujours dans l'opposition, on est dans l'opposition ko woni o, on alaa ɗum annade, on jaɓata leydi développé, on fala ka leydi avança. Haɗa ɓe annda difficulté mo jamaa o rondi on. Parce que ɗo ko inna ko wini recensement ko double recensement wona. Ko fii recensement électoral et recensement de la population. Jooni jamaa no heɓi ɓiɓɓe ka yaasiiji, no mari ɓiɓɓe, no faala ɓiɓɓe mum ɓe winndite. No faala rew maɓɓe, rew mum ɓe winndite. Jooni yaha ɗo wintagol ɗo taa hay an taw makko baawa wintagol ma ko problème. Kono no wintira ka ɓiɓɓe ma ɓen ɗo. Si ɗamanɗo ɓiɓɓe tato nayo njowo, ɗamar debbo ma o nationalité guinéen. Jooni non jamaa o faalaka hanko hakkugol iwdi mum ndin. Ko kala no yiɗi innirgol vraiment ko min kadi ko mi iwdi Guinée, ma ko mi Guinée, ma no ma double nationalité an. Mais taa hettugo kaydiiji ma ɗi noon ma winugol ɗum no taa ko problème. Taa c'est tout à fait un problème fiya wonu nationalité ka leydi maaɗa, fiya wonu e jeyaaɗo leydi ma ndi. Ɗum ɗon haray ɗon difficulté haa feƴƴiti. Donc haray difficulté ji ñani waɗi. Jamaa on soñike moƴƴa jusqu'à présent, haa hannde jamaa on soñi moƴƴa non. Enen tori Allah, yo Allah waɗan en lidde ɗum ɗo piiji ɗi waawa changé ko vraiment e niveau yaasiiji on. Par exemple, wona pays ji buy no woodi tawata haa hannde kamɓe ko piiro waɗi. Miiɗo e vidéo ko kamɓe holli vidéo, woɓɓe ngi déjà ko côté du Sénégal, ka goɗɗo ko wallinaano piyeede, ɓe fottire mo, ɓe inni mo filme fenaande, mo wowli fenaande. C'est pas normal. Si goɗɗo filmi fenaande maa wowli fenaande, ɓe nangu, ɓe naɓa ka police. Ɓe vérifier téléphone makko on, ɓe ndaara ko filmi ko maa ko wowli, si ko fenaande, o ñaawee, o condamné. Mo an a yahuɗo mission, jonnaaɗo o yahugo wintugo yimɓe, a alaa droit wallugo goɗɗo focciraama o sayara ko gujjo. A alaa on droit, a alaa on permission, a alaa no ka tippuɗaa fii ɗum ɗon. Parce que ko faale bongol processus électoral on. Si yimɓe ɓe kadi murtuɓe jooni nanngude e piiɗe jooni woni ɓe kadi ɓe no ko machine ji ɗin bonnaama, ɓe no ko winndata ko fof boni, jonna yimɓe ɓe problème ji, waɗa yimɓe ɓe no mandat d'arrêt ji, waɗa ɓe no fof donc, non, c'est pas normal. Donc, haray yimɓe ɓe watta ɗin piiji, annda sa huɗinaama, a janngi, a huɗinaama, a ƴetti auto wonanema gollane jemma ma on, gollan jemma ma on, nafata jemma ma on, vraiment, haray c'est très important. E si feƴƴi ɗon, musiɓɓe ngala ƴettude vidéo on, parce que meɗen anndi hannde ko dimanche, jamma buy no maapi. Kono si Alla jaɓi vidéo ji ɗin en futtuto, inchallah jaɓi seeɗa seeɗa, e wata accugol hannde kadi haa neeɓa, fii waɗugol vidéo, parce que haray jamma no besoin e muɗum, meɗen anndi nawde yimɓe besoin e muɗum. Donc, haray fii programme, congrès UFDG, si Alla lanɗo jaɓi, le 6 juillet mo Alla tawni 2025. Yo Alla tawni hara selli, sellira. Ko adi ko tawde ina ɗo chapeau à la fédération UFDG Côte d'Ivoire actuellement qui est en congrès. Vraiment, c'est formidable. J'ai vu le président là-bas, e président o ton, e yi ton Elhadj Juma Ba, le coordinateur de la fédération de l'extérieur, e yi ton ɓe gujjayaaɓe ka parti au niveau de la Côte d'Ivoire. Donc, haray, ça se passe très bien, il n'y a pas de problème. Donc, haray, si Alla lanɗo jaɓi kadi le 6 juillet, ça se prépare très, très bien. Parce que ko yimɓe wonɓe ka parti ɓen, ko ɓen woni yawde congrès. Ko yimɓe wonɓe ka parti ɓen waɗi piiji. Donc, haray ko mi faala yewtugo fii muɗum ɗo. Miɗo nane ka journal go windi ɗon, mi anas ko Vision Guinée, ka windi ɗon attaque e courrier mo docteur Bano yaltini on. Donc, anndi fewndo, il faut que nous soyons prudents. Parce que médiaji ɗin Lagine ɗon, wodi médiaji ko jooni, kanji tagge ma majje fof, objectif majje fof, c'est comment déstabiliser l'UFDG. C'est comment neutraliser l'UFDG, c'est comment salir l'UFDG, comment ça attaquer des coups durs pour l'UFDG. Donc, haray, na public o ma waɗugol journal fii ko fewndo lendi ma pini ɓe. Objectif maɓɓe, c'est comment déstabiliser l'UFDG. Parce que haray ɓe jonna hot, ma haray ɓe sikkude ka so wayi no haray ɓe réussir. Si anna non, ko temps perdu. Ɓe wata bonnugo parti o. Ɓe wata ka déstabiliser gol programme du parti o. UFDG, c'est une institution nationale, internationale. Ko tata hannde ne jooɗi e leydi fof, peut-être